بنێوی خوا، سڵام عەرز دەکەم گشت. بنێوی خوا، بنێوی خوای گورا، بنێوی خوای مەزن. سڵاو عەرز کەمە خزمەت هەرچی هوزارە و سپاسگوزاری دەکەمە هەرچی مامۆستاگان، ئەزیزان ک ئی مەجلسە داخستنە و تەرتیب ئی جەمە دانە ک ئیمە بتوەنیمن لە باس ئاین خوەمان کەمیگ باس بکەیم و چشتەلیگ ئەرزش بکەیم. وەرجە یە ک بەندە چشتەیلی بێژمەو خزمەت هوزار، لە تکیەی هەیدەری لە وڵات کرماشان لە مەنتەقەی گوران ئاوای تووشامی پیر گورا، پیر گورای ئاینی یارسان و هەرچی هوزارە و ئەدیان و مەزهەو و یانە پەیام دووسی و برایی و نزیکی و هەمکیشی دا. عەرز بکەمە خزمەت ئیوە ک ئاینی یارسان خو تەحقیقاتی، باسەیل فرەی، کتاوەیلی لەبان ئاینی یارسان نووسیاس، تەحقیقات فرەی بیە، زەحمەتەیل فرەی کیشانەسە و ئی دینە، ئی ئاینە، چ شەرقشناسێ چ کوردان لە ئیران، لە جیەیل تر، ئەما هەنووزیش فرەی لە چشتەیل، باسەیل، مەخسوسەن ئەو چشتەیلی ک باسەیل فەلسەفی، ڕیشەی و یانەی هەنووزیش لە ئبهام مەنیە. چشتێک هەس ک ئیمە باید بزانیمن و ئیمە فەقەت دەر حەدیمن و ئشارەیلی و باسەیل کەم ک شاید ئەلبەتە ئی زوان بەندە، ئی زوانی ک من قسە مەکەم، کەمیگیش فەرق دیرێ، یەعنی زوان یا کورمانجەیل هەن یا سۆرانی زوانەیل هەن، ئومیدوارم ک دی وەسەر بکەیمە ئی باسە. ئەما فرە پرسیار بیە ک ئاینی یارسان چیە؟ خو ئیمە لە هەر دینیگ مەناسکی دیریم، ئاینەیلی دیریم و باوەرەیلی دیریم، عەقایدی دیریم. خب، لە دەفاتر، لە ئاین یارسان دەفاتریگ هەس، مەنابعیگ هەس، کتاوەیلیگ هەس موقەدەس، ک جوای چشتەیل دانە، هەم لە مەکتوب، هەم غەیر مەکتوبیش. من ئەلبەت نەو قسەیلم کەمیگ لە ئەو چشتەیل ئستناد و ئەوانە کەم و کەمیگیش ئشارە وە هونەر قودسی، هونەر پیروز لە ئاین کەم ک وە موسیقی و موسیقی تەمبور ئجرا بوود. یەکی لە دەفتەرەیل، لە کتاوەیل پیروز لە ئاینی یارسان فەرمایش کەی: مەرەموو میردان ئەو نەزەر، ها کردەی کەسی مەشوو ئەو نەزەر، سەد ئاسیاو سەنگ بگیلووش ئەو سەر، کەج نەبوو نە دین تەمەنای دلبەر. وینەی سەنگموورە نە جەزیرە بوو، تاویای شەرارەی جووش کوورە بوو، تاو تاو نە کوورەی یار تاویا بوو، چون گوڵ نە بووی یار شکاویا بوو. نیشانە و ڕەوش ڕای یاری ئیدەن. ئاین یاری، ناوی ئاین یاری، ئاین یارسان ناوی ئاین یاریە. لە یار گیریاس. یاریش خوی حەقە و حەق وژن یار. رای یار پەی یاران کاوەی ئومیدەن، هەر کەس دیدە و دڵ چەنیش یار نیەن، نە دوکان یار خەوەردار نیەن. ئە چون نەسیمی بکەنانەت پووس، ساف و بی خوەش مەوی چون چوو ئاونووس. خب، ئەلبەت یە وە زوان گۆرانی قەدیم فەرمایشی دیرد و باسێ دکەید ک تەقریبەن توێنیم بێژمن کە چوارچوبەی یاری، جەوهەرەی ئاینی یاری یەسە. لە ئاینی یاری ئیمە لە مەناسک سە رووژەی یاری دیریم، سە رووژەی دیریم کە لە 12ی مانگ لە ئەوەڵ زمسان کوردی شروع بوود، رووژ چوارم بوودە جەژن و شوون ئەو رووژ بەعدی و رووژ دوومی زیارەت تکیەی پیرمان هەس. یاری جەم بوون و خوەنن و ژەنن و کەلامەگان و لە کتاوەیل موقەدەس چنە شوون دیدار پیر و زیارەت پیر کەن. ئاینەیل تر هەس، ئاین فرە موهم لە ئاینی یاری ئاینی جەم، مەراسم جەم، مەراسم قوروانی و کە ئاداو خاس خوەی دیرێ، شەرایت خاس خوەی دیرێ. لە ئاینی یاری یە قەیری چشتەیل حەریم و حدود خوەی دیرێ، واجبن. لە ئاینی یاری نەمادەیلی دیریم، سەمبول دیریم، کە یانە جز واجباتە. ئاینی یاری تەرتیب خاص خوەی دیرێ، مەراسم جەم، جەم نشین بە کلاو و پشت بەس بوود و کەمەر و کلاو. وەرجە ئەو، مهمتر لەو پاکی هەسە، چونکە یەک ئەرکانی چوارگانەی لە ئاینی یاری هەس، راسی و پاکی، نیسی و ڕەباری. راسی و پاکی، نیسی و ڕەباری. پاکی لە وجود، لە زاهر، لە باتن، لە قەلب ئایم، لە زێڵ ئایم. ئی پاکیە فرە فرە مهمە، زۆر زۆر مهمە. ئاینەیل تر، مەناسک تر هەس، زیارەت هەس، زیارەت گەورایل هەس، زیارەت مەقابر هەس، زیارەت ئەو زێلە ئەفراد هەس و مەسائل تر کە هەر کام لەیانە قسەیل خوەی دیرێت، باسەیل خوەی دیرێت. ئەما یە چشت تر دە ئاینی یارسان کە فرە وە پی تاکید کەن، هنەر مقەدەسیانە. ئاینی یاری لە مەراسم جەمیان، لە مەراسم ئاینیان، مەراسم ئاینی لە ئاینی یارسان وە گەرد ساز تەمیرە ئیجرا بوو. ئی سازە وە ناو تەمیرە یا تەمورە یا تەمبوور کە زۆر قەدیمی هەن، تا هەرچی لە دەورەی ساسانیەکانیش ئی سازە بیە، هەر وە ئی تەرتیب و ئی دەسانەیل و پەردەگانی کە ئیسە هەس، حفظ بیە، سەی بیە کە یانە و مقامەگان حفظ بوود. لە ئاین یاری 72 مقام و تەقەدوس 72، عدد 72، عدد سێ، ئەعدادی لە ئاین یاری هەس کە فرە مهمن، زۆر مهمن. جور عدد هەفت کە یە ئشارە وە هەفت مەلەک مقەرەب دیرێ، هەفت ئیزەد گەورا. هەفتەن، لە ئاین یاری وە ناو هەفتەن مەشهورن. ئی ئاینە، ئاین جەم، مەراسم جەم کە نەزر و نیاز و قوربانی لە ئاین یارسانە، گەرد ئی مقامەیل، مقامەیل حەقانی وە پێ ئۊژن، ئجرا بوود. کە بەندە ئیسە شایدیش بی مناسبەت بوو، وەلی... بەڵێ. Bila Mamoste Zehmetkêş... Baş e, nizanim we sedî çend fêm kir. Erê, we çawa, fêmkirinek hebû, tunebû? 5 sedî. Erê, bila çend gotin Mamoste Zehmetkêş tercuma van gotinê mamoste biket û piştî wî bi tembûra xwe çend wusa ji bo me bike. Temam, bêre, bêre, xizmet. وەڵا خێریار، ئەزیش سڵاو و ڕێزم هەیە بۆ گشت ئامادەبووان و دەستخۆشی ئەکەم لە بەڕێوەبەرانی بەرنامە. سەرەتا مامۆستا دکتۆر شەمسنیا دەستخۆشی کرد لە بەڕێوەبەرانی کۆنفرانس. پاشان پەیامی پیری مەزنی یارسان، پەیامی دەستخۆشی کردن پیری مەزنی یارسان وە خزمەتی ئێوە ئەرز کرد و دەستخۆشی کرد لە لایەن پیری مەزنی یارسانەوە. دوای باسی ئۆلی یارسانی کرد، ڕاوڕەسمی ئەرکانی یارسانی دەکرد. یارسان ئاینێکی جیوازە، نزیکایەتی هەیە لەگەڵ هەموو ئەو ئاینە کوردانەیە کە لە ڕیشە یەک بوون، وەکو ڕیاحەق و وەکو ئێزدی و وەکو ئاینەکانی تر، ئەوانەی کە هەن. پاشان باسی پیرۆزی هونەری کرد، هونەری موسیقی لە ئاینی یارسان. لە ئاینی یارسان عیبادەت لەگەڵ موسیقایە. ئەو موسیقیشە هەموو سازە کۆنەکان لە لای یارسان پیرۆزە کە بەناوبانگن بە 900 دانە ساز. بە شانازیەوە یەکەم ئاین بووە لە جیهان کە 1000 ساڵ لەمەوبەر گەورەترین، مەزنترین سەمفۆنیای موزیکی خستۆتە ڕێ لە هەمەدان بۆ شارەزوور، بۆ کەرکووک. پاش ئەوە باس ئەو چشتە ئەکرد، ئەو پیرۆزی موسیقیە کرد و ئێستەیش قەتعەیەکی لەو 72 مەقامە پیرۆزە کە لە کەونەوە لای ئێمە پارێزراوە و مێژوویەکی 1000 ساڵەی هەیە و قەت نابێ کەس دەخڵ تەسەڕفی لێ بکات، یعنی کەم و زیادی بکات، وەکو خۆی، وەکو مێژوویەکی کۆنی خۆی دەیژێنین. ئێستایش مامۆستا ئەو قەتعەتان پێشکەش دەکات. سوپاس.